So Leute, do simmer wieder, Nageria.net, Let's Play Beyond Two Souls Part 15, glaub ich. Hey, wie geht's euch? Hey, wie geht's euch? Hey, wie geht's? Hey, ja, un Indianer. Das letzte Mal musst mer abbreche, weil ich fort musst. Wir sind immer noch in Navarro un müssen ins Haus von der Oma stürme, weil der Sandstorm assi abgeht. Bei den Navajo. Navajo, Navajo. Ich bin Navajo. assi gespannt, wie's weitergeht. Mir haben ja vorhin schon gedacht, mir wären schon weiter, aber dann haben mer gemerkt, mir sinn ja in einer anderen Dimension jetzt, weil das letzte Mal, wo dieser große Geist gekommen is, hat sich die Dimension geteilt. Geh mal stark davon aus. Vielleicht hören ihr uns gar nicht. Vielleicht net, vielleicht. Aber vielleicht doch, weil Vielleicht. Ja, un wie immer, wenn man Continue macht, lädt es wie verrückt. Das ist scheiße. Ah, Frosch im Hals, ey. Das ist ein Hinnerlader. Manchester United. Ja. Ich bin Stürmer und hab euch gelocht. Ich bin Stürmer bei Manchester United. Und ich hab dicke Bäll. Trikot, Trikottausch. Ah, Trikottausch. Ja, Übrigens ein lieber Gruß an den Eskimo aus dem Netto. Aus dem Netto. Ich freue mich immer, wenn der da ist. In Bad Dürkheim, Grete, Hause Hardeburg, im Netto schafft en Eskimo. Der is geil. Und der is schwul. Der ist assi lieb. Der ist voll lieb. Ja, okay, mach ich, hey. Und ein Zettel. Nee, es passt schon. Nee, der ist cool. Ein Gruß. Vielleicht sieht er das ja auch nicht. Vielleicht sieht er das net, ne. Es lädt echt verfickt lange. Also Man sagt eigentlich gar nicht Eskimo, man sagt ja Inuit, weil Eskimo ist ja Indianersprach und heißt Fischfresser. Rohfisch, oh. Ja. So, so. Jetzt können die Rohfische gfresse werden. Ich geh ins Haus von der Oma. Hallo, hey, do ist ja glei die Oma. Die Oma hat, wie sie immer lacht. This blanket. Ah, die Oma hat das letzte Amulett. It's the one that was on that baby. Mother gave it to me. Sie spricht. Dum, dum, dum. She also gave me this. Jahrelang in der Hand ghalte. Bis zur Unkenntlichkeit ghalte. Ah. So, ein Verbind mich. Unverbindlich. Ein Rückblende. Where it all began. Need to watch carefully. Spiel Mama, spiel Mama, Nageria. Hey ja, na Nigeria, ja, ja, spiele mal Mama, Hanna, Hanna, Huda, Huda, hey ja, hey ja, oh, hey ja, oh, hey ja, hey. Oh! What the fuck? Hän die selber den Geist beschwore? Ja, irgendwie schon. Sind die dumm? Ich weiß nicht. Oh, was machen wir heut Mittag? Oh, komm, wir tun Geischt beschwere. Alles klar. They were lost, full of hatred for the white man. They bring spirit to kill their enemies and gain revenge. Wollten de weiße Mann killen. Ah, und dann ist noch hinne losgange. He was still Oder was? Hungry. Ah ja, leg dich net mit dem weiße Mann an. Yeitso is back. He has come to take our lives. Your ancestors. They're the guardians who protect the house, right? They know they were wrong, so they returned to protect us from the evil that they released. If they brought that entity here, I mean, there's gotta be some way to send it back to its own world. They used a ritual to open the passage. So, Jodie, jetzt musch dei Passage öffne. Ritual is Mach dei Tor auf. Der Geist kummt nei. Der reinkarniert. Der. Nei. Ah, ich hab in dir rein, rein, rein. I'll prepare. Ist alles drin. Hier. Ich hab. Alles dabei. Hurry! He's coming. He's coming. He's coming in your passage. Woo. Ja, und jetzt heißt's zurück zu Luke oder was? Wahrscheinlich, ne? Ich tät mich Ich tät mich nochmal kurz hier. Ah. The fire. Have to make a fire in the front of the house. Feuer hole. Jetzt Fire in the hole. So, zuerscht hole mer e Stick Holz, stelle des do druff un dann geht's ab. Was? Net emol klemmere? Alla hopp. Wenn kä Zeit. Des is doch die Feuerstell, oder? Weil sich die Kamera so dabbisch dreht jetzt. Alter, dreh doch. Kannsch net drehe. Is jo kä, nee, is jo kä Feuerstell. Ah! Muss uffm Dach owwe mache, oder was? Weil des so blinkt. Des Haus abbrenne. So, ich hab eich geholfe, des Haus is zwar kaputt, awwer Geischt is weg, oder? Geischt is weg, oder? Gute. Gute, gute. Ich trink halt en Tee, was mir extra de Renton gemacht hat. Ja. Den mir. Ich hab extra mein Sack reigehängt. Ja. De Teebeutel. Ja, ich hab's Wasser geteebeutelt un jetzt trink des. Warum is des rot? Ja, ich hab doch so Krankheit. Ich blute. Schmeckt awwer, schmeckt gut. Schmeckt gut. I know what I'm doing. We gotta get inside! The storm is coming! Leave me, Jay. Shimasani, Oma! Gerätsch? talk! Durft mal nie alles Gute zum Geburtstag gewünscht, du alte Sau. Ich wollt immer Geschicht vorgelese hawwe. Was machst du? Sagen. Un die Jodie da kommt, kommst un sagst was. Hockst in deinem Rollstuhl, guckst wie en Depp. Ich hab gedacht, du bist behindert. X. X sieht gut aus. Ist des jetzt bloß durch die Vision, wie sie des zeichnen muss? Oder? The talismans. I have to remember where each of the medicine men stood. Gut, dass ich des net mache muss. Weil ich hätt jetzt net gewisst, wo die standen. Wenn du des jedes so arretieren müsstest. Okay. Now each of you needs to stand next to a talisman. There must be a soul attached to each one. Die Oma macht auch mit. Die Oma macht mit. Komm, Oma, bist dabei. Hopp. There's only four of us. And five talismans. We need a fifth soul to complete the ritual. Los, Aiden, auf geht's! Jodie, we're all gonna die if we don't go inside right now! So, stell dich hin, komm. Fuck. Fuck, we need one more soul. Ah, Aiden! Oh, der Aiden macht mit. Ich bin da. Ich mach mit. Five souls. Shimasani, start. Oh, des heißt, ich muss auch was machen, ne? Hey, hey, hey. Das ist ein alter indianischer Rap-Song. Gleichzusetzen mit Hi, My Name Is von Eminem. You did it! You did it! Wie se schreie kann jetzt. You did! You did! Was ich mich immer frag, es gibt ja auch Mönche, die jahrelang net sprechen und so. Da müssen doch die Stimmbänder total abgefuckt sein, oder? Is net? Wenn du auf de Fuß trittst, werd er bestimmt was sagen. So ein paar Laute von sich geben. So, ich bin tot. Aiden, du bist dran, oder? Nee. Das ist eine Sequenz. Nee, mir müssen nichts machen. Ich kann nur auf die Fresse hauen, oder was? Ich bin nur mal gespannt, wenn ich wieder mit. In die Fresse! Hä? Du bist ein größerer Geist wie ich, hä? Denkst du, Wichser? Ich hab nämlich die Skills, du Arschloch, du alter Wichser. Geist, du Hurensohn. Ich hab die Kontrolle. Zack, auf die Fresse. Ich hab die Kontrolle. Hä? So, mit dem einen legt sich auch keine Schwuchtel wie du, du Drecksack. Ab in der Geh zurück in deinen Schlitz. Spalt. Geh zurück in den Spalt. Ich hab's assi drauf. Ich hab euch mal wieder alle gerettet. Ja, mal wieder. Ohne dich. Das hab ich deinem Tee zu verdanken, der gibt mir so die Kräfte. Ja, mein geteebeuteltes Wasser. Ja. Oh, die Oma ist umgefallen. Mit fort. Ich bin frei! Tüdelü. Wahrscheinlich joggt sie jetzt doch grad rum oder so. Jodie! Die macht Zumba. Zum Beispiel. Ah! Zum Beispiel. Ja. Nee, da ist er doch. Schnell, guck unner der Rock, du wolltest schon immer wissen, was er noch versteckt hat. Musst du das Gebäck hat. Das Gebäck. Oma, wo hast du die Kekse? Oma, Trockene Stelle. Lass mich mal in der Keksdose gucken. Oma, komm. Ah ja, die sind ja isoliert da hinten in dem Hinterland. Gibt's ja nix. Gibt's ja nix. Mucki. Blablabla. Man has ever been to the place I'm taking you. My people have buried our dead there for many hundreds of years. Toll. Der Aiden darf natürlich net reite. Du kannst ihnen das Pferd geben, wenn du magst. Ich will. Hallo, irgendwie kann man doch Gas geben, aber es scheint nix zu gehen. Ja, was ich vorhin sagen wollte. Ich freu mich schon drauf, wenn es zu irgendeiner Schusssequenz kommt, weil ich keine Ahnung mehr hab, wie das geht. Das war jo das Trainingslevel, war jo eins von der ersten. Wir haben ja gar keine Schießerei gehabt, ne? Ja, aber es muss ja sowas kommen, weil ich hab's ja trainiert. Vielleicht kommt's jetzt. Jetzt kommt noch so hier so die Army-Geister-Type. Army-Geister. Ja, Army. Army Cell. Und was ich auch bis jetzt vermisst hab, es gibt ja mehrere Ende im Spiel. Aber ich hab jetzt noch net wirklich Entscheidungsmöglichkeit gesehe, großartig. Gut, der Vater hätt man, glaub ich, töte könne vielleicht, aber Es gab ja schon Sache, wo ich Leut net umgebracht hab. Du bist so ein Guter. Ja, ich wollte so eigentlich. Ich hab geschrien und ah. Ich tät ja so gern mal. Obwohl, die drei in der Bar haben wir ja umgebracht. Die sind weg, die sind fort. Ja. So, und jetzt? Jetzt hab ich die Deck und jetzt geh ich ab. So, heb's wieder auf und weiter geht's. Oh, ist das schön. Meine Fresse, mit kurzer Haare, siehst du. Als Emo sah se am geilsten aus. Da sah se zweemol aus. Zweimal. Dreimal, viermal. Oder? Als Emo war se echt cool. Und jetzt ist es so Indianerschlamp. Du Rothaut, hä? Kannst du gleich bei Tekken mitmachen. Bisch rot und rum oder was? Die rote Welle, sie kommt. Oh. Hey ja, Mann, na, hey ja, Menstruation, ah, hey ja. Drecksau, du, ey. Rege tanzen, du machst Menstruationstanz. Menstruationstanz. Lasst Menstruation regnen! Unser Land ist voller Blut. Hai! Nee, das war ja japanisch. So, schmeiß die Decke ins Grab. Und dann geht's ab. Die Indianer machen so. Was machen die? Hau, hau machen die nicht. Hi. Hau, hau. Hau ruck, hau zu, hau nei, hau drauf. Ist der Alt auch tot? Ja. Wann sind die nochmal gestorben? Ich weiß es nicht mehr. Ja, selbstverständlich. Wann? Keine Ahnung. I'm sure they would have wanted to be buried alongside their own people. Jetzt markiert sie die dicke Indianer. Dabei ist sie Bleichgesicht. Bleichgesicht. Unreines Blut. Du Schlammblut, dreckiges. Hän die so en Schinke ufgehängt? Und jetzt ess mal. Schinke für die Oma. Den hemmer auch noch am Rock gefunden. Sonst war da nix. Deswege heißt sie Shimaloyo. Übersetzt die Schinke-Oma. Weil früher hän die Omas immer Schinke an die Kinder verteilt. My father is with Shimasani and his ancestors. He's happy where he is. Der ist jetzt owe in der Indianer-Disco. Große Manitou abfülle. Ja, Manitou, trink doch noch einen auf, ich hab schon genug. Ich will doch bloß quiekig machen. Ich kann net mol übers Grab laufen. Ich glaub immer, der Manitou muss so aussehe, wie bei, immer, wo ich, bei mir war es euch alles so. Wie bei Wayne's World, der Indianer. Beim vierten Teil. So muss der Manitou aussehen, nur noch mit Ich hab vibriert und da owe ging's ab. Ja, da war er schon. Manitou. Aber ich kann immer noch nicht renne. Das ist was, Das ist ein spiritueller Moment, da kannscht nicht rennen. Das ist ein Spiritus-Moment. Ne, das ist was, was se ach bemängelt hän und wo ich wirklich zustimme muss. Die Sequenze werden als so in die Läng gezoge, weil du net renne kannst. So, oh, kumm, du blöd Kuh. Oh, klettern. Solange kein Halbkreis kummt, ist alles okay. Der Renton klettert gern. Ich kletter so gern. Ich bin voll der Freeclimber. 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 Beldern. Bildern. Beldern. Bildern. Ich tu beldern. Das ist mein Hobby. Das ist mein Hobby. Ja, nein. Oh, das macht Oh, des macht aber hell. Ja. Wow. Ich bin begeistert. Ich mir jetzt die Wand angucke, was da drauf is. Ah, ich muss die Auge zukneife, dass ich was seh, so hell is das. Guck mal, das, oh, für das hab ich jetzt das Streichholz gebraucht. Leck mich am Arsch, ey. Wie's net abbrennt. Ne, natürlich net. Da steht druf, guck net dumm, halt's Maul, geh weiter. Keine Streichhölzer erlaubt. Ja. Da muss ich nei, ich net. In die Gletscherspalt. Ne. Ah, do! Das is e Ding. Das is die Oma in jungen Tagen. Die Oma, als se noch e Kaulquapp war. Junge Indianer-Kaulquapp. Und noch weit und breit Seelandschaft war. Da wurde sie Chiquaniqua genannt. Weiße alles leer getrunken. Chiquaniqua, übersetzt die Feuchte im Wasser. Das war flotti Oma. Das war flotti. Schad, dass se tot is. Ja, aus dere hätte man noch viel rausquetschen können. Ja, Schinke. So your decision is made? You're leaving? There's just things that I have to work out. Things from my past. I think I'm ready to face them now. You did a lot for us, Jodie. For us and for our people. Ja, die zwei. For our people. Wescht, wescht, die waren zu viert und hän lewe könne, indem se das Haus zugelost hän. Und jetzt sin se dankbar, der Geischt is weg, awer zwee Leut sin tot. Jetzt sin do die zwee Buwe, allein auf der groß Farm. Können se machen, was se wollen. Sturmfrei. Ja, sturmfrei. Party jeden Tag. Hey, ja, ja. When I see the Cotton Eye Joe, I've been ready long time ago. Ready to come and ready to go, ready to come from Cotton Eye Joe. Die Oma is tot, die Oma is tot. Das war der Oma ihr Lieblingslied. Cotton Eye Joe. Hab ich immer gesunge. Am Lagerfeuer. Ah, das waren ja eher die Cowboys, oder? Dann singen se halt Spirit of the Heart. Ja, ja, mei, ja, mei, ja. Is auch von Redneck, oder? Ja. Wie kann man sich als Band Redneck nennen? Nenn dich doch glei Nigger Hater oder so. Ja, wie assi kann man sein? Mit unserem neuen Album, The KKK. So, Kiss, geil. Ich denk dabei nur an den Matt. Genau, Kiss. Assi. Mettwurscht. Mettwurscht. Mettbrötche. So, und jetzt? So pflanzen die sich fort. Die warten, bis irgendeiner kummt und dann werden se verführt. Und dann tun sie Kaulquappe kacke oder was? Hey Jodie, willst du das Stück Metall da mitnehmen? Ja, super. Das ist ja geil, das Ding. Ich will ein Motorrad fahren. Just to get it going again. Take it. It's yours. Bin jetzt ein Biker. Warum bleibt sie net bei? Ah ja, weil die muss jetzt die Monster töte. Fertig. Jo, kumm. Bleib doch bei, das ist doch alles, was brauchst. Sand. Steh, Sand. Schinke von der Oma. Schinke, gut abghanke. Ja, ach, ich seh den weiße Punkt als nicht. Dodafür, wie das Ding aussieht, lauft's aber noch. Was? Die Spirits sind alle noch Die Spirits sind alle noch da.